بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تنویر کاظم جعفری دی طرفوں پنجابی وسیب نوں السلام علیکم تے جی آیاں نوں۔ اسیں تہاڈے آپنے چینل تے اج تہاڈے واسطے اک نویں رنگ دے وچ لکھی گئی غزل لے کے آئے آں۔ ایہہ غزل جیہڑی اے، معاشرتی حوالے نال لکھی گئی اے۔ ایہدے چ تہانوں معاشرتی رنگ نظر آن گے تے بہت سارے تہانوں ایہدے چ ادبی رنگ تے بہت ساریاں ایسے طنز و مزاح ایس غزل دا حصہ نیں تے امید کردے آں کہ تہانوں ایہہ غزل پسند آئے گی۔ چلدے آں جی غزل دی طرف کہ لوکی پڑھدے پئے انگریزی، لوکی پڑھدے پئے انگریزی، یعنی اردو انا للہ۔ لوکی پڑھدے پئے انگریزی، یعنی اردو انا للہ، آپنا رنگ وسیب تے شاہی، راتاں جگنو انا للہ۔ آپنا رنگ وسیب تے شاہی، راتاں جگنو انا للہ۔ تے شعر سنیا جے کہ آپنا کلچر بھل گیا سانوں، انج انگریزاں جادو کیتا۔ آپنا کلچر بھل گیا سانوں، انج انگریزاں جادو کیتا۔ جادو شادو بھل گئے سانوں، عشق دا جادو انا للہ۔ واہ۔ جادو شادو بھل گئے سانوں، عشق دا جادو انا للہ۔ تے شعر تہاڈی سماعتاں دی نذر کہ پینٹاں شرٹاں چنگیاں لگن۔ واہ۔ پینٹاں شرٹاں چنگیاں لگن، لگن سوٹ سویٹر مندے۔ اچھا۔ پینٹاں شرٹاں چنگیاں لگن، لگن سوٹ سویٹر مندے، ٹائیاں شائیاں گل وچ پائیاں، پے گئی ہر سو انا للہ۔ واہ۔ ٹائیاں شائیاں گل وچ پائیاں، پے گئی ہر سو انا للہ۔ تے مسعود صاحب، شعر دیکھیا جے کہ سرخی پاؤڈر۔ سرخی پاؤڈر۔ لنڈے کپڑے۔ اچھا۔ ماپے دھی نوں تحفہ دیون۔ واہ، واہ، واہ۔ سرخی پاؤڈر لنڈے کپڑے، ماپے دھی نوں تحفہ دیون۔ غیرت شیرت اڈ گئی یارو، غیرت دی سوہ انا للہ۔ اچھا۔ غیرت شیرت اڈ گئی یارو، غیرت دی سوہ انا للہ۔ تے سگریٹ نوشی دی سرگوشی۔ واہ، سگریٹ نوشی دی سرگوشی، بہت اچھا۔ سگریٹ نوشی دی سرگوشی، نسل مکائے کھاندی جائے۔ واہ۔ نسل مکائے کھاندی جائے، حقہ پینا، رل کے جینا، چاہت دی سوہ انا للہ۔ للہ۔ حقہ پینا، رل کے جینا، چاہت دی سوہ انا للہ۔ تے مقطع ہے جی کہ لکھ تنویرا دنیا تے ہن، لکھ تنویرا دنیا تے ہن غیرت دی اک میت پئی اے۔ واہ۔ لکھ تنویرا دنیا تے ہن غیرت دی اک میت پئی اے۔ رہ گئے ناں دے رشتے ناتے، پیار دی خوشبو انا للہ۔ پیار دی خوشبو انا للہ۔